Some names of the things in Nyishi. So topum sam ngul tewin kolin halbeden. Si nosu nyikum lo, nam nyikum lo, dimer lo doden. So ngui sam ngul ri ngui halbeden. Si pobu honyo bogol ge hot bogol. So ngui sam ngul bami ngui halbeden. Si hung ke tabu den. Hoge tugine sam tamia kal, tamia lusa kalam dan la tilia lusa do, sam begume bami ngui, bami. So peta si ngul nese ho emin doma, hemap si tapum te egum gabe, ngule sam pom nyari ja hal mapen la. Si sudum ser setpat ho sonyi nyob lulo melengam koya gum gab sam nyot hal mapun. Sonyi nyot hal sam ngul beden. Si nyot ge de sine, hogab sam pat hal ngul nese nge sam beden. Pat. Si kalam pat ge de sine, ho sam ngul nese nge hoga takar halbeden. Hoga takar. Si sonyi lulo kaya bo gab hogab sam nyoh halbeden. Sonyi nyoh. Sam ngul sele supup halbeden. Si piu nge, ho tugine piu church halbeden. Piu. Leche gam lesin, ala gam lasin, hogap sam lesin lasin halbeden. Nyem ge nyega ge dumam anya alep panamam dumpi halbeden. Dumpi. Nyem dumpi panam. Nyem dum keke nam. Nyiri okgol gums ho nyedo hopubo isam nyiri kobor is halbeden. Nyiri kobor is. Sam ngul ej homnan pis halbeden. I o, sam ngul i o halbeden. Itu o, ibu o, ipo o, i o. Si nguluk nese ho doma, so ai si, sam tugine passion fruit halbedo. Hogap sam si ja ngul pumju ai, pumju halmapun. Si toku, toku ai halbeden. Toku ke tao ke kuchin, kutong doden. So ak si toku, toku ai. Si nguluk nese ho doma, ho nguluk nese ak donbo sudum nyinch kel dodne hati alo tambo. Si nyinch mele ngam koya gom gab ali ya gom chit nyinch halbepun. Sam ngul chije nyinch halbeden. Chije. Si nguluk nyisi ko mele hoge nyinch mele ngam dengam yan bonge sam ngul chitum bulum nyinch halbeden. Chitum bulum. So nyinch kam dengam jaden, si ki lupup nyiden. Ho sam ngul ki rupum nyinch halbeden. Ki rupum. Sam ngule socho nyinch halbeden, si sen nutup seden. Sam ngul set yomde halbeden. Hogap sam ye kam bongal yomde halbij map ka, set yomde halbet ka. Sam ngul sokum ai halbeden, tugin makum makam halbedo, ngul sokum, sokum ai. Sam English nge begum star fruit halbedo, hogap sam ngul takar ai halbepun. Sikam nguluk nyisi ko ho doma, hemap tam ahya ke le tena jibu jiru tel tobum doi nyinbo nyitel hogap ngul sam tobum ai halmepun, tobum. Sam ngul sen bayum ai, sen bayum halbeden, bayum maka lulu adoden, so ak si sen bayum. Sam ngul teyir yirje halbeden, hoge yomde deje halka beden. Kulu ge, kopa ge, kodok ge, kuhi ge, ho ngul sam popu halbeden, si popu ke, popu. So ai sam ngul rop dumtum ai halbeden. Sika lui lum doden. So ak sam ngul rop dumtum ai halbeden. Tap ai hero bongam ngul tap loga halbeden. Ham ngul kolge abu bul ngulam betum kogap sam tap loga halbeden. Tap opu, tap opu nge seb nyiden, si tap opu nge. Muku halbenam si bisum name, ho lagap hero bongam loga halbeden, hoge dain eje bonga kuin, hoge leche kun bonga kule, hoge aha kun bonga kuru halbeden. Sam ngul yajum halbeden, top yajum. Hoge yajum hoge akam lai kul puju nyi lai lo dumchu ke sik bongam ngul choyu bo halbeden. Top choyu bo. Hoge top akam ge eje ge heha mana ma ngul pusu hel beden. Top pusu. Top eje bo ngam ngul bisum ne puju hel beden. Pusu heha nam. Top puju ngam imi lo anya ale homnu nam am ngul top pam nam hel beden. Sam kaca ba hel beden. Kaca bayum hel ka bedo. O perin. Tak, tak si bisum nama. Okam kena hel betai. Hoge senam keda. Hoge ahibam kicir. Tak kicir. Tei ko ala berma dan bo eje bongam tei tonyum hel beden. Tei ko ala berlai kul akam kun bongam tei taha hel beden. Sam ngul hogap eh tece hel beden. Si eh be het se nut melengam kertap do rele nut ge suri nut ge kertap do hogap sam ngul eh tece hel beden. Sam ngul komco hel beden. Takum hel benam si bisum nama. Hoge takum area emin lulu doden. Sam ngul yes hel beden. Yes takum. Sikam takum lu nyob lu esu. Hebge sam ngul ayo koms hel beden. Ayo koms. Si yaya nyob luo melengam cirnyo yan bong, sam yes ye nyi hel beden, yes ye nyi yaya. Si yaya nyob luo melengam cirtian bong, ho eciben bong, sam goa yaya hel beden, goa. Si jaja pok pu yaya. So benam jang jang pok pok, jang jang pok pok hel beden. Sikam tangam lo da de begum gap sam hogap emine ka tangam ja de bek nela. Jirbi, jirbi yaya. Si yaya nyob lu lo melengam tangam ya beden. So yaya emine leli yaya, leli, leli yaya. Si paho popu, si mod modam len bo peta nge. Si mindum pece nge, si kolege anabege sutum ser dumpongam, hirum dumpongam he nane, sam mindum pece hel beden. Polam tam me enam, si ngul sam pol tam me nakeden, lunar eclipse hel English hel beden. Si ngulege Nyisi koge opo tenan peta, sam ngul rak peta hel beden. Managari, managar si peta lulo kangam jan bo peta ngela, si kamot moda lent ngela. Sam ngul rahin hel beden, rahin. Si ngulege Nyisi ge daso ge panyor pobo, par pobo, so ge sen bo ngui melengam cirtian bonge. So ngui so emine nguri hel beden, nguri ngui. Hoge tugine sam ngopa ngola, hoge ngoga para, hoge carjap hel bedo. He cirnyo bo lu ngena, si melengam cirtian bonge. Si nguye ngui, nguye. Sebot pulu bongam bot topu bo hel beden. Bot topu bo. Si kolege tei bida, tei bida hel benam, tei bidak lelam lupupe. Te budum len te mege cap ne me doden. So tep so emine bele budum. Si kolege tei bida, tei bida henam he mege het sebam gahar senyi age le me pekul. Sija ngule gekar senyi hel bedo. He he nyelokam ngul giahar senyi, gahar senyi anamam nyepa ke ketap hi kuma ba. Gekar gop het ko sija gekar senyi ba gangga lek hel bet kun. Ho aga har me pekol ge ele me pekol me inter ter kuna habjori jol chok na te horo yor te o ge budum len te tul do tel ke ngo te bida ngo ge senam si nyem nyol chil si kuin lo ke bele budum no, no solin ka toi kalam je te ja bele budum no solin jik me ke hoga sol go da tai do do tai nge do do he ma te bida ko si dok mat ne ke. Sam ngul chuk hel beden, si epin hoge maname chuk. Si ngule kolege sutum ser edin abel den nane sam begume upu. Ili upu hel bename si ili nge. Si taya ye ebin nge. Taya ya sap nge em resap den. Si ye ebin lo da, taya ye ebin. Si ombu ke. Si akam metel lop telo al da yang bu unab nyil indi jabu den, dengam ja den. Hoga nyem pua ke seb kalam nyetel sampum nyoya do, hoga cir nyoya do. Hoga nyem pua kam ngula neda ngam tabi bapa den nama den la, sam dema den la. Si ombu. Si taki opu nge, taki popu nge. Si tosum hinu kunam nge. Udu loga penu namal beden, peci loga hinu namal beden. Si nguleg Nyisi nyem nge nyem eyam dumpo lo genam dumpin. Sam ngul tach hel beden, tach si kam bisum nama, tache kam lulu, cemong nge, chile nge, chekha nge doden. Si tatar deha kunam nge. Tataram rahinam behinam dud nak hel bedo. Hoge kopa kam kulungam hed nak topam hed nak hel bed nala. Pichi yele opu. Sam ngul pichi yele opu hel beden. So topum so emine topche chop. So emine sertu chop. Sertu chop si topche chopam chirnyo yaden. Sam ngul taya chuya hel beden. Peta aka taya chuya ke dos deno si topumo ge denam taya chuya. Si terurb. Si taya chuya kam chirti yaden. Koi yaden. Terurne. Si ternyem nge. Sam ngul urchu punyi hel tangam aldab emin den. Sam ngul dab kam da do hoge ekar ka pa anden. Urchu punyi. Otu gine ropum hel ka beden. Sam ngul jirjo ponyo hel beden. Sam ngul demaden. Kol nirbago Nyisi kog aguma do kinaka. Kol nirbago Nyisi kong si kinaka.